¿Kox tikpiya se xayaka, se máscara, mascarilla, Telis? Kema nikpiya, kemanian nimotalilia. Pero simi amo nikmati keye amo nechmakatoya ok, que ya no me había dado. Amo. Kipiya ya wehkau. Kema. Xa no de nin kiowi, simi onkak miak takwechawa, humedad. Miak, miak. Santenamo. Kema, Telis. Kema. Pero amo tei nechkokowa. Ompa ipan ohtli, ipan ohtli, Telis. Ihkon. Machia ejekayo. Kema. Wan ejekatl, ashkan kipiya miak, miak san tehtli, tehtli. ¿Kenin se kihtowa polvo, Telis? Talnesh. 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 Kema. Lleva. Ne. Wika, ¿no? Wika. Ihkon. Wika simi kiwika simi talnesh, Telis. ¿Kox nikualtis nikihtos? Ihkon. Ihkon. Kwika miak, kualki miak talnesh, miak santenamo, ashkan onkak ya miak. Miak kokolis. Miak kokolis. Ihkon. Pero amo nikchiwa cuenta. ¿Ton tikchiwas mostla? Mosta nikan nietos. Kema. Ikintsin amo nitemotok nochan, noaltepet. Amo onkak. Tikektalihtiwe para tochan. Kema. Para mi casa. Kema. Ihkon. Wan ikintsin amo tiaske hasta 28. 28, ipan 28. Weyi ilwit ompa. Ok, ¿keye, Telis? San Miguel Arcángel. Ihkon. San Miguel Arcángel, ke yetok mosanto itech moaltepe. Weyi, weyi, bueno, weyi to Dios. Weyi to Dios. ¿Ton tikchiwas ken, Telis, inon ilwi, inon tonal? Onkak danzas, misas, primeras comuniones, confirmaciones, tanamaka, onkak santenamo, elot, tensa tsopek, para se takuas, se ome eyi awilme, juegos mecánicos, ihkon, simi kualtsin, n tiopan tachihchiwa simi kualtsin. Ihkon. Ika shochit, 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 shochit wan shokot. Shokot, kema. Fruta. Kema. Kema, simi kualtsin, kualtsin, kualtsin kichiwa nochi non. Ihkon. Telis, wan ¿ton tikneki tikchiwas inon? Pues nias se ratito. ¿Ipan tlashiko? ¿Ipan tlashiko? ¿Al zócalo? En centro. ¿Ipan centro? ¿Ipan? Ihkon. Se sábado, domingo, kipiya de nimokepas. Amo wel nimokawa. 28, 29 wan 30. Kema. Ihkon. Wan mosta nikan nietos. ¿Ton tonal wetsi tonal 28, Telis? Sábado. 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 Wan, kema, mero ilwit, 29 domingo. Domingo, no, amo wel tehuatl, amo yetok ompa inon tonal, Telis. Wan simi kualtsin, pero amo. Oh, Telis. Amo kualtia. Ihkon, ihkon. Teiknelti. Simi. Simi niteiknelti. Telis, wan ipan tonali, ipan tonal 15. Wipta. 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 ¿Ton tikchiwas wipta ipan tonali 15? Nitakuas. ¿Kanin yeski? Ichan nichankawan Arturo. Kichiwah san tenamo takual, miak takual. Tostadas, pozole, chalupas, elot. Miak, miak, kualtsin. Ah, kemah. Ah, kemah, timiakeh, timosentiliah, nos reunimos. Wan tietokeh ompa, titakuah, sikin mihtotiah, sikin tawanah, tipitsin. Kemah, amo miak. Kemah. Wan sikin kikawiltiah piotemeh ka confeti, kemah, wan harina. Miak, kichiwah miak. Simi, simi yolpakih. Kemah. Ihkon. Telis, ¿akonikeh yetokeh nompa inon tonal? Ah, nomontat, nomonan, mis suegros, nocuñadas, nitiahwan Arturo, pipil, sobrinos, primos, wan tehwan sa. Ihkon. Pero simi yehwan miakeh. Ihkon, que son muchos. ¿Kemeh keski? Ah, mas san dos, cuatro, seis, ocho, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, mas san se 20. Mas san 20. Ihkon, wan pipil, pipil wan wehweyin. Kemah. Simi, simi miakeh. Telis, iwikpa de inon tonal, ¿kox motech moneki tiktlakualchiwas seki tlakuali? Kemah, nehwa nikchiwas tostadas. Ihkon. ¿Itech, Telis? ¿Tostadas de qué? De pio. De pio, de pio, ka emol, chil, in kilit, lechuga, pio. ¿Kox titlakualchiwa chilmoli? Chilmoli. Ah, ¿qué dice? ¿Pancita? No, ¿salsa, Telis? Ah, chil. Chiltamoltal. Chiltamoltal. Ihkon. Chiltamoltal, Telis. Kemah. ¿Ton tlapali? ¿Ton tapal? Chichiltik wan verde. Wan, ajá, xoxoktik. Xoxoktik. Ihkon. Wan, ¿kenin tikchiwa? ¿Kenin tikchiwa chiltamot, xoxoktik tilchamot? Xoxoktik. Non nikchiwa xoxowik. Nochi xoxowik. Kuali nikchipawa wan nikpahpaka in miltomat, in chil, kolanto wan aguakat. ¿Xonakatl amo? Ah, xonakat. Ihkon. Wan nochi nikpantalia tech tepostakuecholoni, licuadora. Wan no ihkon in chichiltik, nochi niktewatsa, asado, nochi, xitomat, chil, xonakat wan ajo. Wan nikuechowa tech in chiltekaxit, molcajete. Ihkon, kemah. Kemah, simi welik. Kemah. Tepos simi amo kipia, amo welik. Amo, amo. Wan chiltekaxit. Kemah. Welik de se kuechowa tech in tet. Sokit, de sokit, ihkon, ihkon. Kemah, nikyekaik. Temolo, temolo. Temolo. Temolo yeh in tetsin. Ajá. Chiltekaxit yeh in tapalkat, chiltekaxit, molcajete, ihkon. Chiltekaxit wan temolo. Temolo. Miak tasohkamatik. Amo tesa.